ابا، مرچی تو شوق ئے؟ ہاں، ہاں، شوق ئے، برابر ایں۔ تو ابا، امائی نہ پٹے؟ ہاں، امائی پٹے تو گپا بوس بابا، کوکار مکن۔ امائی چمو چیرا یکی کہتے، انشاءاللہ تی امائی کنا قربانا۔ شر، امائی پٹ ورا گرا دیدا۔ تو زیادہ گپ مکن۔ درست بنائینی دارچیں، ہر چیز کا، سجیں کاراں کا لوگے۔ راست اما منا دار چلگا را نہ دا نا۔ انہیں رو نہ دا قربانا۔ ترا شم اللہ راست توشی تو چوک، جانے پاٹ تو مارا کوش ترو ورگا من بنائے نا، تو مارا کوش تو ایک مولا۔ یعنی وسرم بڑا بکنا بیانا سے بھی ہے، انچی یوڑا وڑا بھی۔ پاٹ مولا ایک تو اسٹائل والا بچکی ہے، ترا وڑا ارکسگی نا۔ مارا ٹگی مولا یاد کی، انگو آگو چم نظرہ یکی کنا، چارانی تی چوک ملائے کنے؟ میں کرا جنین نہ، بل درو بچکا نا۔ چوک نفر بھی انشاءاللہ۔ ہاں، جنینی پیدا کی۔ جنین آدمی، زند برز جنین آدم نہ اتکا۔ جنین وا۔ مولا صاحب چون ئے؟ شکر الحمدللہ، برابر ایں۔ مولا تو وش ئے؟ شکر ایں، برابر ایں۔ مولا منا تائید دے، بجا منا مات نگرا۔ تائیدی مات نگرا، انشاءاللہ کنا تو میں دربار اتکگ، ترا مارا نا تو صحیح کرے ہو، انشاءاللہ۔ ہے گافی نکو۔ ہیروی، ہیروی۔ قربان۔ بیا قربان، دستا اینگو کہ پیش کو، مرچی تی دستا میں بندے۔ انشاءاللہ۔ دستی مزنے، بیشکو نہ رو۔ بلے باندا فدا بیا، شرے۔ مولا ترا پٹے۔ شرے، برابری۔ ہاں مولا۔ ہاں۔ باندا فدا بیا، تر چوک موک اگر بیڑے۔ ہاں مولا، کمو ہاں۔ کمو کا؟ ہاں۔ آ، رو بیا دا، ادا میں تی ٹک ٹاکا علاجا شری طریقے یہ کنے۔ ہاں مولا۔ ہاں، آ ٹیبا دا تی جاگہ ہی قربانے۔ مولا منی لاتے مرد مرتا۔ باز انا تی چچو مرد بیتگا؟ ہاں، اے جو مرد بیتگا؟ باز نہ بیتگا، اچاری۔ اے، بلکہ پیرے۔ انا۔ اے، کبو دیما کبو جائے کا۔ ہے جریگا جوارے۔ اگر تو بلوٹے ملا تیاری۔ ہاں مولا۔ او پنچو مرد قربان با۔ تو گا منا لوٹے، بچک واسطے ماتی لوٹے۔ نہ مولا من چوکا۔ ہاں۔ بازار بازار گپ مگا۔ آستا آستا برو بیا۔ ہاں۔ میٹو تر دوست بی مات۔ او۔ ہاں۔ اما بے منی۔ ہاں۔ اے شرے، مردم لوٹائے نہیں تو پسو کجی ڈیوٹا بھی کسانو کے کرے۔ واللہ شے ہی لوگا گواز نا۔ اے لوگ شریں تو لوگیں۔ آؤ۔ شرے۔ ابا وڑا وانے سیر کدی بی۔ آؤ، اشتاپ مکن۔ درانی انی مامائی دے، رندا تو بدن ویت پانا درے، درانی میں سیری دے۔ ہاں مولا۔ بچ نفر۔ ہاں۔ اشار نہیں۔ بلے مولا ما مرتگیں پہ کار، شترے ہمیں اتکا۔ ہاں۔ اگہ بلکہ تر دل نہ بی کارا۔ اے، اما مولا ڈال نہ ورا۔ اے نتی وتم گوکے کشا۔ گوک کشی، بریانی ایڈ کری، روس بری، ورگ ورا ہوچوی۔ ہاں۔ ہاں۔ او مولا، چوکا توار جنا۔ چوکا توار جا جا رے۔ اے شنبے، دو شنبے، چار شنبے، پنچ شنبے بیا۔ اوئے، بڑو کوڑو رونگی جلیٹ کو آئے گی۔ ادھر تائی چوکا اما۔ اے آؤ، یہ بھیا، اولی مار چوکے۔ ماسی، گڑا یہ سال مار اس دا، تو نلوٹا اس دا۔ ہے نا۔ ہاں، ہمیشہ۔ او، اے منی اولی مردے گے۔ یہ میرا لافا چٹکنا۔ اے دومیگے، اے سیمیگے، اے چارمیگے۔ جو ادھر نہیں تم رات نہ قربان۔ آ، چیت سیاہی۔ ایشی پہ افریقہ بیتا۔ افریقہ ہے گی؟ ہاں۔ اچھا۔ اے ابراہیم مردم ہے، چوک بکو۔ اے پتاچ ماستر ہے۔ پتاچ ماستر نہیں۔ بیچارے پرو اوم بکوئے۔ ادرو برات چارے۔ آئی اچھا پر چینے گول لڑکوئے۔ یار، یار، کلا کے مسجد تے۔ اپرا سا پیدا بیتا۔ یہ سارے قربانی تو برات۔ براتواں۔ او، چکاں یا چارگی وڑی یا چکا واس بیتا۔ تقریباً گونی گونی چنڈے نا۔ اے چک چچو ورگو ورا ورے۔ واللہ بھی باز نہ ورا، یک گونی آرتے۔ واہ، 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 کنگلائی مردمی ہے۔ ابا، ایشی سورو بازار واہ کرے چونے۔ میں یہ کجا میں آئی بھی؟ ماسی، چوک باز ایں، مولا کرچا شن، چن مولا شن دات نکن، شبر انا تا شرمی بدے۔ او منا ماسی، مگو دینی گا ما کسانا۔ ما چون کناں ماسی، ما وتر نہ ایتا، تو وتر مولا پیش داشتا، تو منا پیش نہ داشتا کولیگا۔ اے تو وسروش نے ماسی منا کسانی میاندنیگا۔ یار شر، بلے مولا گونی یار دات نہ کن۔ وے، کنگلائی مردمی ہم لے چڑیا۔ تئی واسطہ مولا نی کامو۔ اے تیرے چڑومی چوک۔ او تو مولا وستر مارو نگر تو وستر مارو تو روئیں تا۔ ہمیں دے دلو یہ تو چوک باز ہے، کبو کبو نان بجی انچو میں دے وڑکی۔ انا تو بات مارو نگر بادو چوکا۔ مارو مست، مارو چو مست۔ انا مارو، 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 تو لالا، لالا۔ ماسی۔ مارو۔ اے، بداری مولا، بداری مولا۔ ماسی تو چو بکا۔ انا لوگ کتری کا۔ مارو کول مارا۔ چچکے برز کنی آدمی ہے تو۔ مولا پور برز کلیپا چار کے۔ برز کلیپا یا آدمی زار مکا۔ زار مکا، زار گول۔ انا مولا مارو۔ دیکھا یا سونی تی پروانا، دی شوکا مزینا، تو چو مکا۔ انا تو شما داغنے نہ دیا، شدیگ با۔ آستا، آستا، مشن چیز کی، چیز کی دفعے میں آئے گو، وہ جا گو، دی بات میں مورتگان درو، میرے کورما جتگے دا، کورما کاپتگو مورتگان لاتی برے۔ جتگ کوشتگے۔ انا مولا، تو دپا داتا مان نے۔ وای دپا داتا مان نے، من دپ کارا دے چکارے۔ تو بس کا من کامل کامل سے رایا آر گئے، تو وای نکلی، نکلی اچھی۔ شر مولا، ما گپ نہ کنا۔ تا گڑا مولا ما روا۔ تو چو مکن، زید مکن، ماسی تی چوکا بنی چوکر، کون لے گوڈو رو کا بنا دینو۔ نہ منی اسپیشل مردے چوکے۔ اے، یا پی کے، یا بنا دینے۔ بل امائی مولا ء برے روی، اے انچے شومیں مولا ء برے۔ ہاں، شومیں مولا ء۔ اے ٹاک دی تئی کلام۔ بروے، بروے، دی وٹا کلے، بروے۔ برو مولا، چو بخشو مارا برداشت نبی، بروے۔ مولا، بروے، بروے۔ ماسی چلا ہاں۔ دسے۔ تو مولا چکو سے۔ چال مولا۔ بروے، تو دینا آر کے۔ برو۔ اے بیچ میں نے، مولا بے۔ مولا بے۔ ادھر مولا بے، دے۔ پرشن بورز مکم ہولی گم۔ ہاں، مات راگو یا من عزیری بارا۔ اے ٹرے شمارا یکی جیسا چوپانی نے کنی، ایر کنی یولائی۔ ہر جی آئی سری آسمان ہے۔ او مولا، ایشا سوچ، دگرے پارٹی تو واسطہ۔ وجہ یہ چونی تو نبورنا پیدا کن۔ تو مولا شن تو پیش گو۔ اے بتانا بھی جنی آدم کارنامہ ہے۔ اب تو شما چونے مردم، جنی آدم کش مطلب بدتمیزی کنے۔ اے بجا۔ گدک فلم یوٹیوب چینل سبسکرائب بکنے او گھنٹی جنگا بیال مبے۔